इचुड़ चिदेन लै वड़के मायन लासिने, ज्ञानम पहजले, ज्ञानम ना चर्चा पहजले। इचुड़ चिदे ज्ञानम ना चर्चा तलासिने, मी ओलोदी तग इद मूडव साल दागिर नेड वासी, इचोर चोकोटना चर्चा एर्पाट कीतिटु, चोकोट आता, बाईक दादली समदीर गिर वातिटु, उंडे, इगे पेद्दल गिर वातेर, पेद्दल गिर चोकोटना वड़कतेर, मुन्ने मुन्ने यूथ कांडीर गिर समदीर गिरे, ईता चर्चा नगक वायन, वड़कोलिक नगक वायन। उंडे वायन, वेडिल्क ते मंतेर, वेडिल्क वेहले गी मंतेर, बति उंडे वायन, उंडे मुन्ने वायन मजे, उंडे मुन्ने मुन्ने वासेर वासेर, वेल्ले वेल्ले सुधरन तक वांता, वेल्ले चोकोटना अंता, केंसति चिदेन पीसी कुनु, मरड़ पेसियाना, आनी बेंकुन बाईक दादली चोकोटना साड़ंगी करियाना। चोकोट साड़ंगी करुचिंटु बाईकु, चु कांडीर पेकिनु, साड़ंगी करुचिंटु, वाटी पिसली रे सुटी कीमट उरकुनु, मुन्ने ता कालम, वेल्ले गमत न मंता सुड़ा, मरट वानेके, वानेके मराठी मीडियम वाता। मराठीतुन जरा करिकोमिने तेलुगु मीडियम वाता। तेलुगुतुन करियानेके हिंदी मीडियम वाता। सेकंड लैंग्वेज हिंदी वाता। हिंदीतुन होय, तेलुगुतुन होय, करियाने करियानेके इंग्लिश वाता इनके। सुड़ बान बदले मांता। ते नाड़ी ता टाइम नगा, तेलुगु वड़कोलीर माइनलीर तैयार आतट इनके। बच्चूरो बायक ई नाक नगा तेलुगुंगे वड़कंते। महाराष्ट्रत बाय सोड़िते मराठींगे वड़कंते। इंगे इंग्लिश वड़कोलीर कु ओकवेला तैयार आतेके, बद भाषा मा ऊर वड़कनीर, बच्चोर इच्चोर मंतेर लोदित पुरतन वड़कनीर, सेले तेलुगु भाषा, सेले ते कोया भाषा वड़कनीर। हके सोड़िते कोयतुर गिर इंग्लिश के वड़कनीर, मंजे बता भाषा। नाड़ी खान डॉक्टर गिरे, बगदान ती निमे इनवडुन इंग्लिश ने निंदुर, इंदनूर, सूड़ट। निम बोनी आंदी इनवडुन गिरे, इंग्लिश ने निंदनूर। नीवा पोरोल बतल इनवल गिर इंग्लिश ने निंदुर, वेर दब सूड़ से मंदनो मावा। चिहिन परेशान वायर, अदेन लासी करियन। करीतुर ऊर धर्मत पजे, सत्यत पजे, काम धंधा ता सुधरंत पजे लागन, नेड करिची मंतेर ऊर। उंडे करिचेर मंतेर ऊर चोकोट करियन। बाईक, पोरिक, मावा मरी, मियाड़, इव समदीर गिर। इचु चिहिनु। अनि धर्मत बाजगी तोड़सा बुद्धि रहना। इतल सत्यत बाजगी तोड़सा बुद्धि रहना।